March 16, 2026. ᑐᙵᓱᒋᑦᑎ, ᐅᕙᖓ Elina ᐃᔨᕋᖅ. ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᕋᐅᖅᑐᑦ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕋᒃᑭᑦ. Thomas Levi, Gabe ᐆᔪᑯᓗᒃ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Eli ᕿᓚᕝᕙᖅ. ᐋᑦᑕᐅᔭᖅᑐᓪᓗ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ, ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓪᓗ, ᐅᐊᑦᑎᐊᕈ ᑕᐅᑐᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᖅᑕᓯ Susan Aglukark ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᓂᐊᕐᒥᔭᕋ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᒃᑯᑦ, ᑐᙵᓱᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᓯ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ, ᑕᕝᕙ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔭᒃᑲ ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᑦ, ᓇᒥᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑦ, ᐊᒻᒪ ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᕐᒪᖔᑦ, ᐊᐱᕆᓂᐊᖅᑕᒃᑲ ᑕᕝᕙᓂ Dene Games ᐃᓚᐅᖕᒪᑕ. ᑭᓇᐅᕕᓪᓕ? Thomas Levi-ᖑᔪᖓ, Arctic Bay-ᒥᐅᑕᐅᓪᓗᖓ. ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᐊᖅᑕᒃᑲ Leah Levi ᐊᒻᒪ Laisha Levi. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᕝᕕᑦ ᑭᓇᐅᕕᓪᓕ ᐊᒻᒪ ᓇᒥᕐᒥᐅᑕᐅᕕᑦ ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᓪᓗ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᖅᐱᓪᓕ? ᐅᕙᖓ Gabriel ᐆᔪᑯᓗᒃ, Arctic Bay-ᒥᐅᑕᐅᔪᖓ, Moses ᐆᔪᑯᓗᒃ ᐊᒻᒪ ᓯᐳᕋ ᐆᔪᑯᓗᒃᒥ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᖅᑐᖓ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐱᕆᔪᒪᔭᒃᑲ, ᑭᓱᒥ ᑕᑯᖅᑰᒪᕕᓯ ᑕᕝᕙᓂ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᑎᓪᓗᓯ? ᐄ, ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᕋᑦᑕ every 2 years, ᑖᓐᓇ 5-ᓂᒃ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᓪᓚᖅᐳᒍᑦ, ᒫᓐᓇ ᐱᙳᐊᖃᑦᑖᖅᑕᕗᑦ stick pull-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ, ᐅᖅᓱᒧᑦ, ᐳᓐᓂᕐᒧᑦ, ᑖᓐᓇ ᕿᔪᐱᔭᐅᓪᓗᓂ ᐊᖅᓵᕋᐅᑎᓇᓱᖃᑦᑕᖅᖢᑕ. ᖃᐅᒃᐸᑦ snow snake-ᓕᕐᓂᐊᖅᐳᒍᑦ, ᐊᐳᑎᒧᑦ ᕿᔪᑯᑖᖕᒥ ᐃᒋᑦᑎᓇᓱᓪᓚᖅᐳᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᖓᔪᐊᓂ ᕿᑎᖅᖠᑦᑎᓐᓄᑦ ᓄᓲᕋᐅᑎᓛᓪᓚᖅᐳᒍᑦ. ᐊᒻᒪ fourth ᑎᓴᒪᖓᓂ ᐅᓪᓗᖓᓂ hand game. ᐊᒻᒪᓗ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖓᓂ pole push-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ ᓇᐹᖅᑐᖅᑐᐊᕌᖕᒥ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᒦᓪᓗᑕ, ᑎᓴᒪᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᐊᔭᖃᑦᑕᐅᑎᓇᓱᖃᑦᑕᖅᑐᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒪᕐᒥ ᐃᓗᐊᓂ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᓂᐊᖅᐹᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓯᓚᒥ? ᒪᕐᕉᒃ ᓯᓚᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖓᓱᐃᑦ ᐃᓗᐊᓃᓐᓂᐊᖅᖢᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊ snow snake ᐊᒻᒪᓗ pole push-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ ᓯᓚᒦᒐᔪᒃᖢᑎᒃ. ᐊᒻᒪᓕ ᐃᕝᕕᓪᓕ ᖃᓄᖅ ᑕᑯᖅᑰᒪᕕᑦ ᑕᒫᓃᑎᓪᓗᑎᑦ, ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᑎᓪᓗᑎᑦ, ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᕐᒥᑦ? ᐃᓚᐅᔭᕆᐅᕋᒪ ᒫᓐᓇ ᓇᓗᑲᕋᐅᖅᖢᖓ. ᐄ. ᐄᓛᒃ. ᐊᒻᒪ ᐊᐱᕆᓂᐊᖅᖢᖓ, ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᖅᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒫᓃᓪᓗᓯ? ᐄ, ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖅᑲᐅᒐᒃᑭᓂᓚ, ᐅᓪᓗᒥ stick. ᐄ, coach-ᖑᔪᑎᑦ. ᐄ, coach-ᖑᓪᓚᕋᒪ. ᐄ. 2004-ᒥᓂ ᐱᒋᐊᖅᑎᑦᑎᓚᐅᖅᓯᒪᓪᓗᖓ Arctic Bay-ᒥ, ᑕᐃᒪᙵᓂ every 2 years ᑲᔪᓰᓐᓇᕈᓘᔭᕋᑦᑕ. ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᖕᒥᐅᑐᑦ ᑕᐅᙳᕙᒃᑲᓗᐊᖅᖢᑕ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓪᓚᖅᐳᒍᑦ. ᐄ, coach ᐊᒻᒪ athlete-ᖑᓚᐅᖅᓯᒪᒐᓗᐊᖅᖢᖓ ᒫᓐᓇ coach-ᖑᑐᐃᓐᓇᓕᖅᖢᒍ. ᐄ, ᐃᕝᕕᓪᓕ? Junior-ᖑᔪᖓ ᐃᓚᐅᔭᕆᐅᖅᖢᖓ ᐊᕋᓂᑦᑐᖅ. Okay. ᐄ, ᐊᐱᕆᓂᐊᖅᖢᖓ ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᖅᓯ, ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᓂᐊᕐᒪᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᖅᓯ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᓵᕋᕕᑦ? 2000, ᖃᔅᓯ? 4. 2004-ᒥᓂ. ᐄ, ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᖃᑕᐅᖃᑦᑕᓕᓚᐅᖅᖢᑎᑦ ᐊᒻᒪ ᖃᓄᖅ ᐊᑯᓂᐅᑎᒋᔪᖅ ᐃᑲᔪᖅᑎᐅᖃᑦᑕᓕᖅᐱᑦ? 22 years ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᕐᕌᒎᓕᖅᑐᐃᑦ, every 2 years ᐃᓚᐅᕙᒃᖢᑕ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᑯᓂᐅᑎᒋᓕᖅᑐᐃᑦ. ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᕙᒃᖢᑎᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᑲᔪᖅᑎ, ᑕᒪᕐᒥᒃ? ᐄ, ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᓪᓗᖓ ᐃᑲᔪᖅᑎ coach-ᖑᓪᓗᖓᓗ 2008-ᒥᐅᖅᑰᖅᑐᖅ coach-ᖑᑐᐃᓐᓇᓕᓚᐅᖅᓯᒪᓪᓗᖓ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓚᐅᑎᑦᑏᓐᓇᕋᓱᖃᑦᑕᖅᑐᖓ Dene Games-ᒧᑦ, ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᖕᒥᐅᑕᑐᐊᖑᒐᓗᐊᖅᖢᑕ. ᐊᒻᒪ ᐃᕝᕕᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐃᑦ? ᐄ, ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᕋ, ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᕈᓘᔭᕋᓗᐊᖅᖢᓂ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᖅ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ, ᖃᓄᖅ ᖁᕕᐊᓱᒃᑎᒋᕕᓯ ᑕᒫᓂ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᒐᔅᓯ 2026 Whitehorse, Yukon? ᑐᓴᖅᓴᐅᔪᒃᓴᕗᑦ ᓂᐱᕗᑦ, ᓂᐱᕐᓗᐊᖅᑎᒋᔪᒍᑦ ᐅᕙᓂ ᐱᙳᐊᑐᐃᓐᓇᕋᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ stick pull-ᒥ, ᑕᐃᒪᓐᓇᑎᒋ ᑕᕝᕙ ᐊᓕᐊᓇᐃᑎᒋᓲᖅ, ᑕᕝᕙᓂ ᐃᓚᐅᓪᓗᓂ. ᐊᓕᐊᓇᐃᖃᑦᑕᖅ. ᐃᕝᕕᓪᓕ? ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᔭᕋ. Arctic Bay-ᒥᖏᓱᔭᕋ ᖃᒃᑲᒪ ᐊᓕᐊᓇᐃᖑᔪᖅ. ᖁᕕᐊᓇᖅ ᐊᓯᐊᓂᒃ ᐃᓅᖃᑎᒥᒃ ᐱᖃᑎᖃᖃᑕᐅᓪᓗᓯ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ, ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᑕᐅᑐᖅᑰᖅᐱᓯᓕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᖅᖢᓯ? ᐄ, ᐃᓛ, ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᖅᑕᕗᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᑐᐃᓐᓇᖅᑕᕋᓕ. ᑲᔪᓯᑎᑦᑎᐊᕋᓱᐃᓐᓇᖅᖢᒍᓗ Arctic Bay-ᒥ ᑖᓐᓇ, ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᖅᐸᒃᑲᓗᐊᖅᖢᓂ. ᑲᔪᓯᑏᓐᓇᕋᓱᕈᓘᔭᖃᑦᑕᕋᒃᑯ, ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᖅᐸᒃᑲᓗᐊᖅᖢᓂ, ᑲᔪᓰᓐᓇᕈᓘᔭᖃᑦᑕᖅᖢᒍ. ᐄ, ᖃᓄᕐᓕ, ᐃᕝᕕᓪᓕ ᑭᐊᓕ inspire-ᐹᑎᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓪᓗᑎᑦ ᑕᒫᓂ? ᐃᓚᐅᔪᒪᑐᐃᓐᓇᕋᒪ ᐃᓚᐅᓚᐅᖅᑕ. ᐄ, ᖃᐃᓐᓂᐅ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ, ᑭᓱᒃᑲᓐᓂᕐᒥᒃ ᐅᕙᖓ ᐊᐱᕆᙱᑕᖓᓂᒃ ᐅᖃᒃᑲᓐᓂᕈᒪᒍᔅᓯ. 2004-ᒥᓂ Arctic Bay-ᑐᐊᖅ ᐱᖃᑦᑕᕐᒪᑦ Dene Games-ᒧᑦ ᖃᓄᐃᓐᓇᓂᓗ. ᐄ, ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᑐᐃᓐᓇᕋᒃᑯ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᓕᕌᖓᑦᑕ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᓇᖅᑕᕆᖃᑦᑕᕋᒪ, ᑲᔪᓯᑐᐃᓐᓇᕋᓱᖃᑦᑕᖅᑕᕋ ᑕᐃᒪ. ᒫᓐᓇᓗ ᐅᓇ coach ᑕᕝᕙ, ᐃᓪᓚᖃᑎᒋᓐᓇᕆᐊᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪ. ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᖁᔭᓐᓇᒦᕈᒪᕕᓯ ᐊᒻᒪ ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᒪᒍᔅᓯᓘᓐᓃᑦ ᒫᓐᓇ ᐱᕕᖃᖅᐳᓯ. Hi, Lena. Hi, Brian. Hi, ᖃᒻᒪ. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᕕᕐᓗᕕ. Hi, baby. ᐊᒻᒪᓗ HTO-ᒃᑯᑦ Arctic Bay-ᒥᐅᑕᐃᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᖁᔭᓕᑦᑎᐊᖅᑕᕗᑦ ᑕᐃᒃᑯᑐᐊᑦᑎᐊᖅ ᐃᑭᓛᖑᓯᒪᖕᒪᑕ, ᖁᔭᓕᑦᑎᐊᖅᐸᒃᑲ HTO, Hunters and Trappers Organization. ᐊᓈᓇᒃᑯᒃᑲ ᖁᔭᓕᕕᒋᓛᕆᔭᒃᑲ ᐊᒻᒪ ᐱᖃᓐᓈᕋ, ᑕᐃᒪ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᕋᔅᓯ. ᐊᒻᒪ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᐊᓘᓵᖅᑐᖅ ᑕᐅᑐᒃᖢᓂ. ᑕᐃᒪ ᐱᒋᐊᒃᑲᓐᓂᓛᖅᑐᐃᑦ ᐳᐳᓯᓕᖅᐸᑕ hand game-ᓕᖅᐸᑕ. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. Thank you. ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᔪᖅ, ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ Whitehorse-ᒥ 2026, ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᑦ, ᓇᒥᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑦ, ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᕐᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒋᐊᓚᐅᕐᒥᓚᕗᑦ. ᑭᓇᐅᕕᓪᓕ? ᐃᓚ ᕿᓚᕝᕙᐅᔪᖓ, Pangnirtung, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᔪᖓ. ᐊᓈᓇᒐ ᓘᓯ ᒥᑦᑐᖅ, ᐊᑖᑕᒐ ᑖᓂᐊ ᕿᓚᕝᕙᖅ. ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑕᐅᕕᓪᓕ ᑕᒫᓂ? Futsal-ᖃᑕᐅᔪᖓ. ᑕᕝᕙᑐᐊᖅ. ᐄ, ᐊᒻᒪ ᖃᖓ ᖃᐅᔨᓚᐅᖅᐱᑦ ᑕᒪᐅᙵᐅᖃᑕᐅᓂᐊᕋᕕᑦ? 1 week before. Oh. Last minute. ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᓚᐅᖅᐱᑦ, ᐱᓇᓱᐊᕈᓯ, ᖃᖓᓕ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖃᑦᑕᓚᐅᖅᐱᑦ? ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᒪᕙᓪᓕᐊᙱᑕᕋ. Practice-ᖃᑦᑕᓚᐅᖅᐳᓯ? ᐅᕙᖓ ᐃᒻᐸᓗ ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ 2 weeks before ᖃᐃ practice-ᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᐅᕙᖓ and my teammate. Okay. ᐸᖕᓂᖅᑑᒥ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᖅ ᐱᓕᒻᒪᒃᓴᓚᐅᖅᐳᓯ ᑕᒪᐅᙵᐅᓂᐊᓕᕋᔅᓯ Arctic Winter Games? How did you prepare? Just worked on most of my basics, so ᐃᓚᖏᑦ ᐱᒡᒐᓇᖅᑐᐹᓗᒻᒥᒃ ᐊᑐᒐᓱᓲᖑᒻᒪᑕ training-ᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᐃᒪᐃᓘᓚᐅᙱᑦᑐᒍᑦ, we just did pass, shoot, just the simple things. And that's what you need to do. Who inspires you? ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑐᖓᓕ. Oh, ᑭᓇᒥᒃ ᑕᐅᑐᖃᑦᑕᖅᐱᑦ ᐱᙳᐊᖅᖢᑎᑦ, like, "I wanna be like that person." Goalie-ᖃᑦᑐᖁᔪᒥᓂᒃ, like, a year ago, he always told me, "Go, go, go." So, him. Oh. ᐊᓕᐊᓇᐃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓇᒥ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᓚᐅᖅᐱᓯ? Yellowknife-ᒥ practice-ᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᒍᑦ. ᓇᒥᕈᓘᔭᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᑲᑎᒻᒪᑕ? Yellowknife-ᒥ practice-ᑎᓪᓗᑕ, we were just getting used to each other. ᑕᐃᒫᑐᐃᓐᓇᖅ. ᐊᒻᒪ ᖃᓄᐃᒻᒪᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᕙ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐃᓚᐅᑎᓪᓗᒋᑦ Arctic Winter Games-ᒥ? Arctic Winter Games. ᐃᑲᔪᓲᑦ with your knowledge of your game, ᐊᒻᒪᓗ just have fun, get the experience. It's my first time here, so getting a lot in. How is it? Pretty good so far. A bit scary. Yeah. So many people? Yes. Oh my goodness. What would you say to a young person who's thinking about joining and doing sports that may bring them to Arctic Winter Games? I think go for it. It's a lot of fun. You get to meet a lot of people, learn new things, and overall get some experience not being home. So. ᑭᓱᒥᒃ ᐃᓚᒃᑲᓐᓂᕈᒪᕕᑦ ᐅᕙᖓ ᐊᐱᕆᙱᑕᖓᓂ? Would you like to add anything that I haven't asked? ᖃᓄᐃᙱ. ᖁᔭᓐᓇᒦᕈᒪᕕᓪᓘᓐᓃᑦ, ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᒪᕕᓪᓘᓐᓃᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓄᑦ? ᖃᓄᐃᙱ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐃᓚᐃ ᑕᒫᓂ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᕋᒃᑭᑦ, and good luck to the game. Yeah. ᐅᐊᑦᑎᐊᕈ ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᕋᔅᓯ. ᖁᕕᐊᓇᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᑕᓯ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᑲᑕᒃᑐᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᒫᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ 2026. ᖃᕆᑕᐅᔭᖅ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᐱᐅᑲᑕᙱᒻᒪᑦ, ᖃᖓᑭᐊᖅ Susan Aglukark ᐊᐱᖅᓱᖔᓛᓕᖅᑕᕋ ᒪᒥᐊᓇᐅᒐᓗᐊᖅ, ᐊᐃᑦᑖᕈᓱᒃᐳᖓ, ᑐᓴᕈᒥᓇᑦᑎᐊᖅᑐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᕐᓂᐊᖅᑲᐅᔫᒐᓗᐊᖅ Messy Book Program, ᖃᑯᒍᒃᑲᓐᓂᑭᐊᖓᐃ. ᒫᓐᓇ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ, ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᖓ Lori Idlout Liberal-ᙳᖅᑐᖅ March 10-ᖑᓚᐅᖅᑐᒥ 2026. ᑕᐅᕗᙵᕋᒥ ᖃᓂᒡᓕᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑐᕉᖅ Liberal-ᑯᑦ, 170 ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᖃᓕᖅᑐᑦ ᓂᕈᐊᖅᓵᓕᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᖅᑐᑦ. New Democratic Party-ᒦᓚᐅᖅᑐᖅ Lori Idlout, ᑭᓯᐊᓂ Liberal-ᙳᖅᑐᖅ ᒫᓐᓇᐅᓕᖅᑐᖅ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᓐᓇ NDP ᓯᕗᓕᖅᑎᖓ Don Davies ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᐃᑦᑖᕈᓱᒃᑑᒐᓗᐊᕉᖅ Lori Idlout Liberal-ᙳᕐᓂᐊᓕᕋᒥ, Liberal-ᙳᕋᒥ. ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ, ᑕᐃᓐᓇᑑᙱᑦᑐᖅ Liberal-ᒧᑦ ᐃᑳᓚᐅᕋᒥ, ᑕᐃᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᖃᔅᓯᓂᒃᑯᐊ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥ NDP-ᒥ ᑕᐅᕗᙵᖅᑐᖃᓪᓚᕋᒥ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᖓᓱᓂᒃ Conservatives Liberal-ᙳᖃᑕᐅᖕᒥᔪᑦ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖅᑲᐅᒐᒪ, ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᖏᑦ 172-ᙳᖅᐸᑕ, Mark Carney Liberal ᑕᑖᓕᖅᐸᑦ majority leadership-ᖃᕐᓂᐊᕋᒥ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᓂᒃ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᕐᔪᐊᕐᒥᑦ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓐᓂ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ Lori Idlout ᑖᒃᑯᐊᒎᖅ ᐃᓱᒪᒃᓴᖅᓯᐅᔭᓚᐅᖅᑕᖏᑦ January-ᒥ ᐋᒃᑳᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᒫᔾᔨᐅᓕᕋᒥ ᐊᖏᖅᑐᖅ ᐃᓄᖕᓂᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᓂᑦ ᐃᓱᒪᓪᓗᓂ, ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖏᓐᓂᑦ ᖃᓄᐃᒋᔭᐅᙱᓐᓇᒥ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓚᐅᕐᓂᕋᒥ ᐃᓄᖕᓂᑦ ᖃᓄᐃᒃᓴᙱᑦᑐᖃᖅᑐᕉᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᕐᕉᖕᓂᑐᐊᖅ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕐᓂᒃ ᐱᒃᐸᑦ, 172 ᐃᒃᓯᕚᓕᖅᐸᑕ Liberal-ᑯᑦ ᑕᑕᓐᓂᐊᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᓂᕈᐊᒐᒃᓴᖅᑕᖃᕐᓂᐊᓕᖅᐸᑦ Liberal-ᑯᑦ ᑕᑖᓕᖅᐸᑕ ᓈᒻᒪᒐᔭᖅᑐᑦ, ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᓪᓚᖅᐳᑭᐊᖓᐃ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᑦ Mark Carney-ᓗ ᐃᓚᖏᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᓚᐅᖅᑐᒥ King ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔨᖓ ᑕᒫᓃᓚᐅᖅᑐᖅ Whitehorse-ᒥᑦ, ᑎᑭᓚᐅᖅᑐᖅ March 13-ᒥᑦ 15-ᖑᕋᓱᖕᓂᖓᓄᑦ, ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᖢᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᑦ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᖅᑕᖏᓐᓂᒃ ᖁᙱᐊᓚᐅᖅᑐᖅ, ᑕᑯᔪᒃᓴᐅᓚᐅᖅᐸᓯᐅᒃ. ᐊᒻᒪ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕐᒥᒐᒃᑯ ᐱᐊᓂᒃᐸᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒋᑦ ᓯᕙᑖᕐᕕᖕᒥ ᖃᓄᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᑦ ᐃᓱᒪᒋᖕᒪᖔᑦ, ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᔭᖏᑦ ᑕᒫᓂ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᐅᑕᐃᑦ, ᑎᒥᒧᓪᓗ ᐃᓱᒪᒧᓪᓗ ᐱᐅᖕᒪᑦ, ᐊᑏ ᑲᔪᖏᖅᓱᐃᖃᑦᑕᖅᑕ ᓄᑕᖅᑲᑦᑎᓐᓂᑦ, ᐃᓚᑦᑎᓐᓂᑦ, ᐃᓚᐅᖁᖃᑦᑕᕐᓗᑎᒍ ᐱᔪᒪᒃᐸᑕ. ᐊᒥᓱᒻᒪᕆᐊᓗᖕᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᑲᑎᓚᐅᕐᒪᑕ, Alaska-ᒥᓪᓘᓐᓃᑦ, Greenland-ᒥᑦ, ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᑲᓃᑎᓪᓗᑕ ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᑦ ᐃᓱᒪᑕᖓ Johannes Lampe ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕐᒥᔭᕋ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒫᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᑲᑕᖕᒪᑕ Labrador-ᒥᑦ. ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᒫᓃᑦᑐᕉᖅ ᖃᓄᖅ ᐃᓚᐅᔪᓐᓇᕐᒪᖔᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖃᑦᑕᖅᑐᓄᑦ, ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᕈᒪᓕᖅᖢᑎᒃ. ᖃᓄᑭᐊᖓᐃ ᐱᖓᓱᐃᑦ ᐅᑭᐅᑦ ᓈᑉᐸᑕ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖃᑦᑕᖔᕐᓂᐊᓕᕐᒪᑕ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᐃᑦᑖᕈᓱᒃᑐᑦ, ᒪᕐᕉᖕᓂᒃ ᐅᑭᐅᓂᐅᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᖃᓄᐃᓐᓂᒃᑯᐊ 19-ᖑᖅᐸᑕ ᐃᓚᖏᑦ ᐃᓚᐅᔪᓐᓃᕈᓐᓇᕋᔭᕐᒪᑕ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᐃᑦᑖᕈᓱᒃᑑᒐᓗᐊᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑎᑦᑎᔨᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐸᕐᓇᒋᐊᖃᕐᒪᑕᒎᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᓯᔾᔨᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐸᕐᓇᒃᑕᐅᔭᕆᐊᖃᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᐊᖅᑐᐃᖅᑲᐃ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᑦᑎᐊᖃᑦᑕᖁᔭᐅᓪᓗᑎᒃ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᕆᓂᐊᓕᕐᒥᔭᒃᑲ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑭᖑᓪᓖᑦ ᐊᒻᒪ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᒫᓂ ᐅᓗᑖᓚᐅᕐᒪᑕ, ᔪᒃᐱᖅᑲᐃ Alaska, 78-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, 73-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ 76, 227-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᐅᕙᓂ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Yukon-ᒥᑦ 57 ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, 65 ᑭᖑᓪᓕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᓗ 52 ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, 174-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ. ᖁᕕᐊᓇᕐᓕᑭᐊᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᒻᒪᕆᐊᓗᐃᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᑕᒫᓃᓚᐅᕐᒪᑕ. Alberta North 39-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 42-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 46-ᓂᒃ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, 127-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ, NWT 41-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, 30-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 27 ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 98-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ NWT. ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᑦ 32-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 24-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 24-ᓂᒃ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᖕᒪᑕ, 80-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᓄᓇᕗᒻᒥᓪᓕ ᑖᒃᑯᐊ 10-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᓕᐊᓇᐃᒻᒪᕆᐊᓗᖅᑲᐃ, 19-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 26-ᓂᒃ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, 55-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᐊᒃᓱᕉᓴᖃᑦᑕᕐᒪᑕ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ, ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᕐᓗᑎᒃ ᒪᒃᑯᒃᑑᖃᑎᒥᓂᒃ ᐱᖃᑎᑖᖅᑐᒃᓴᐅᔪᑦ ᓄᑖᓂᒃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Sápmi 10-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 7-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 7-ᓂᒃ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓪᓗᑎᒃ, 24-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᓄᓇᕕᒃᒥ ᐱᖓᓱᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖃᓚᐅᕐᒥᔪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᖃᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑎᓴᒪᓂᒃ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ 12-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒻᒪᕆᒃᖢᒋᑦ 270 ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 265 ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 262 ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᖢᑎᒃ, ᐊᕿᔭᖅᖢᑎᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐋᑦᑕᐅᔭᖅᖢᑎᓪᓘᓐᓃᑦ, ᓯᐊᕐᕆᔮᖅᖢᑎᓪᓘᓐᓃᑦ, ᖃᓄᕈᓘᔭᖅᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐃᓚᖓ world record ᖄᖏᖅᐸᓵᓚᐅᖅᑕᖓ, ᐅᐊ, ᐊᔪᙱᒃᑲᕐᔪᐊᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒪᕐᒥᒃ 797-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᓪᓗᒋᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᐅᑕᐃᑦ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᑦ. ᐱᖓᓱᓂ ᐅᑭᐅᓂ ᓈᑉᐸᑕ ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᓚᐅᙱᑦᑐᒍᑦ ᓱᓕ ᓇᒥ ᐱᙳᐊᓛᕐᒪᖔᑦ, ᓂᕆᐅᒃᐳᒍᑦ ᓇᒥ ᐱᙳᐊᓛᕐᒪᖔᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐃᓄᑑᓪᓗᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᖓ 71 kilograms, ᐊᕐᓇᓂ Gail Kuksuk, 60 kilograms, Curtis John Tahiuq Taleriktok, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 85 kilograms ᑖᓐᓇ Chio Sammurtok, ᐊᑎᖓ ᐅᖃᑦᑎᐊᙱᒃᑯᒃᑯ ᒪᒥᐊᑉᐳᖓ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓇᑕᙳᐊᖅᖢᑎᒃ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐃᒪᓐᓇᖃᐃ ᑎᒍᒥᐊᖅᖢᑎᒃ 60 kilograms-ᒥ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ Curtis John Tahiuq Taleriktok, 70 kilograms-ᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ Samson Imiqtauk, 71 kilograms Gail Kuksuk, 78 kilograms Hannah Angutialuk, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ 85 Nevaeh Sammurtok. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᕼᐋᑭᖅᑏᑦ gold-ᑖᓚᐅᖅᑐᐃᑦ 15-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᖃᙱᑦᑐᑦ ᓱᓕ, ᓴᖅᑭᔮᑲᐅᑎᒋᓚᐅᕐᒪᑦ ᐅᕙᒍᑦᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᒃᓴᐅᓚᐅᖅᐸᓯ, ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᒻᒪᕆᐊᓘᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐃᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᐃᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᒃᓱᕈᑦᑎᐊᖅᖢᑎᒃ ᐱᙳᐊᓚᐅᕐᒪᑕ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᕐᒪᑕ, ᑖᒃᑯᐊ Aiqu Tuugaaq Netser, Kyle Putumiraqtuq, Theo Clark, Jared Ugjuk, Philo Armstrong, Caden Jomi, Odin Tatty, Carson Nukapiak, Kale Smith, Cooper Saimount, Leo G, Tyler Williams, Nicodemus Matu, Sebastian Siksik, Azrael Tagnigu Patniku, ᒪᒥᐊᓇᖅ ᐅᖃᑦᑎᐊᙱᒃᑯᒃᑯ, ᐊᒻᒪ Michael Jutani Adami, ᐊᒻᒪ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᔪᖅ Gabe Maasi. ᖁᕕᐊᓇᖅ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ, ᐃᓚᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᒃᓴᐅᓚᐅᖅᐳᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᔪᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᑎᐊᒻᒪᕆᒃᖢᑎᒃ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᖢᑎᒃ ᐃᑲᔪᖅᑐᕆᐊᖅᑐᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐊᒥᓱᐊᓗᐃᑦ ᑕᒫᓂ ᐊᖓᔪᖅᑳᑦ ᑕᑯᑲᑕᓚᐅᖅᑕᕗᑦ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑎᐊᖅᑐᖅ ᐃᑲᔪᖅᑐᕆᐊᖅᑐᕐᒪᑕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᑲᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ two foot high kick Kayla Tikivik, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᐱᖓᓱᐃᖅᑐᖅᖢᓂ ᕿᒡᒋᖅᑐᖅ triple jump Breton McNeil, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Dene Games-ᓂ snow snake Megan Willie, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ arm pull Danica Taylor, Alaskan high kick Kayla Tikivik. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᖢᑎᒃ ᓯᐊᕐᕆᔮᖅᑐᑦ 1000 meter Meliya Allain, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 500, ᒪᒥᐊᓇᖅ, 400 meter ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᖢᓂ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅ Elia Laird, 500 meter Meliya Allain, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᑐᓂᑦ 1500 meter Meliya Allain. Wow, ᓱᒃᑲᖅᖤᒃᑐᐊᓗᖃᐃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ traditional Inuit wrestling, ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᓇᑕᖅᖢᑎᒃ ᐱᙳᐊᖅᑎᑕᐅᖃᑦᑕᕐᒥᖕᒪᑕ, ᐅᕿᙱᓐᓂᓖᑦ 55 kilograms Grayson Manigogina, 85 kilograms Chil Sammurtok, ᐅᕿᙱᓐᓂᖓ 96 Carter Lewis, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᓇᑕᙳᐊᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᒃᑎᑑᙱᓐᓂᖅᓴᐃᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᑭᖑᓪᓕᕐᒥ 55-ᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ Grayson Manigogina, ᒪᒥᐊᓇᒻᒪᕆᐊᓗᒃ ᐅᖃᑦᑎᐊᙱᒃᑯᒃᑯ, ᐊᒻᒪ 70-ᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ Samson Imiqtauk, 85-ᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ ᐊᕐᓇᕐᓂ Nevaeh Sammurtok. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᓐᓇ ᓴᖅᑭᔮᖅᑳᕐᔪᓚᐅᕐᒥᔪᖅ ᑖᓐᓇ ᓇᐹᖅᑐᕐᔪᐊᕌᓗᒃ, ᑎᓴᒪᐅᓪᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗᖅᑐᒥᑦ ᐊᓂᑎᑦᑎᓇᓱᒃᑐᑦ 18-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ, Caleb Uqaallak, Gabe Oyukuluk, Bradley Nigel Oyukuluk, ᐊᒻᒪ Dom Qamaniq. ᑖᒃᑯᐊ Dene Games-ᓂ ᐃᓚᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᑦ ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᖕᒥᐅᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ table tennis ᒪᕐᕉᖕᓂ under 15 ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ, ᐄ, ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᐅᓇᑕᙳᐊᖅᑐᑦ ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖑᑏᓪᓗ ᐃᓚᒌᒃᖢᑎᒃ Sheila Kakki, Samantha Komak, Gail Kuksuk, Carter Lewis, Grayson Manigogina, Kayla Niuqtuq, Chil Sammurtok, Nevaeh Sammurtok, ᐊᒻᒪ Curtis John Tahiuq Taliruqtuq. ᐅᐋ, ᐊᓕᐊᓇᐃᓪᓕᑭᐊᖅ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ table tennis, 15-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 500 meter-ᒥ ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᑐᖅ Gregor Paterson, ᐊᒻᒪ ᐊᒡᒐᖕᓄᑦ ᐱᙳᐊᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᑦ, table tennis 18-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖅᑕᐅᖅ Eva Ahigona, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 18-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖅ Keegan Philip Qamaniq. ᐅᓇᑕᙳᐊᖅᑐᑦ 86-ᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ Carter Lewis, 50-ᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ Samantha Komak, 55-ᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ Sheila Kakki, 60-ᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ Kaylee Niuqtuq, 78-ᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ Hannah Angutialuk. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ badminton ᒪᕐᕉᓪᓗᑎᒃ 16-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᑐᑦ, badminton 18-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖅᑕᐅᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᑭᓇ ᐊᖑᑏᑦ ᐅᑭᐅᖃᙱᑦᑑᒐᓗᐊᑦ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒥᔪᑦ, ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒥᔪᑦᑕᐅᖅ hockey 19-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ, ᐊᓕᐊᓇᐃᒻᒪᕆᐊᓗᒃ. ᑕᐅᑐᐊᕐᔪᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᐃᒪᓐᓇᑦᑎᐊᖅ ᐊᒃᓱᕈᓚᐅᕐᒪᑕ, ᖁᕕᐊᓇᖅ ᓵᓚᒃᓴᕈᓐᓇᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ. ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᑐᑦ 1500 meter, 15-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖅ Ariel Siwa Allain, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 3000 meter relay, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 15-ᖑᖅᓯᒪᙱᒻᒥᔪᑦ, 3000 meter-ᑕᐅᖅ ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᓄᑲᑉᐱᐊᖏᑦ, table tennis ᒪᕐᕉᓕᖓᔪᑦ 15-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑏᓪᓗ ᐱᙳᐊᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦᑕᐅᖅ, ᐊᒻᒪ 18-ᖑᖅᓯᒪᙱᒻᒥᔪᑦ, ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓚᒌᑦ ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖑᑏᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. Volleyball ᐋᑦᑕᐅᔭᖅ 19-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓚᒌᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦᑕᐅᖅ, ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐃᓄᑑᓪᓗᑎᖃᐃ wrestling traditional, ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ 50-ᓂᑦ Samantha Cormack, ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ 55 Sheila Kakkik, ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ 60 Kaylee Niuqtuq, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕿᔭᖅᑐᑦ soccer-ᖅᑰᔨᒐᓗᐊᖅᖢᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐋᑦᑕᐅᔭᖓ ᒥᑭᓐᓂᖅᓴᖅ ᐊᒻᒪ ᕿᓚᒥᐊᓗᒃ ᐱᓯᒪᓲᔭᓗᐊᕈᓂ ᓄᖅᑲᖅᑎᑕᐅᓇᔭᖅᑐᖅ. 16-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᓄᑲᑉᐱᐊᑦ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᒻᒪᕆᐊᓗᐃᑦ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐅᓄᖅᓯᕚᓪᓕᖅᑰᖃᑦᑕᓕᕐᒪᑕ ᐱᙳᐊᕌᖓᒥᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᒥ ᓄᓇᕗᒻᒥ. ᒫᓐᓇᐅᓕᖅᑐᖅ ᐱᖓᓱᓂᒃ ᐅᑭᐅᓂᒃ ᓈᒃᑳᖓᒥᒃ ᐱᙳᐊᖔᖃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᕐᒪᑕ, ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᓵᓕᖃᑦᑕᕆᐊᖃᖅᑰᓕᖅᑐᑦ ᓄᑕᕋᐃᑦ ᐃᓚᐅᔪᒪᒃᐸᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᕐᓂᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐃᑦᑖᕈᓱᒃᑲᓗᐊᖅᐳᖓ Susan Aglukark ᐅᖃᖃᑎᒋᓂᐊᖅᑲᐅᔭᕋᐅᒐᓗᐊᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᖃᕆᑕᐅᔭᖅ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᐱᐅᑲᑕᖅᑲᐅᙱᒻᒪᑦ ᑐᓵᔪᓐᓃᖅᐸᒃᖢᒍ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᖅᑲᖅᐸᒃᖢᓂ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᓂᖓᓄᑦ ᑲᔪᓯᔪᓐᓃᖅᑲᐅᔪᖅ. ᐅᓪᓗᒥ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᙱᓐᓇᒃᑯ ᖃᑯᒍᑭᐊᖅ, ᐊᐅᔭᖔᖅᑲᐃ ᐊᐱᖅᓱᖔᕐᓂᐊᓕᖅᐸᕋ. ᖁᔭᓐᓇᒦᕈᒪᔭᒃᑲ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔨᖓ ᐱᕕᖃᖅᑎᓚᐅᕐᒫᖓ ᓯᕙᑖᕐᕕᖕᒥ ᐊᐱᖅᓱᕐᓗᒍ ᕿᓚᒥᑯᓘᒐᓗᐊᖅ, ᑲᑎᒪᔭᕆᐊᖃᕐᒪᑦ ᐊᒻᒪ ᐱᓕᕆᔭᒃᓴᖃᐅᕋᒥ. ᖁᔭᓐᓇᒥᐊᖅᐸᕋ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᓐᓄᑦ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᖅᖢᒍ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᓱᒪᑕᕆᔭᐅᔪᖅ Johannes Lampe ᐅᖃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᓚᐅᕐᒥᒐᒃᑯ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ, ᑕᐅᕙᓂ ᒪᑐᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑎᓪᓗᒍ ᑕᑯᓚᐅᕋᑦᑎᒍ ᐊᖏᓚᐅᕐᒪᑦ ᐊᐱᖅᓱᕈᒪᒐᒃᑯ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᓈᓇᒋᔭᐅᔪᖅ ᒪᕐᕉᖕᓂᒃ ᐃᕐᓂᖃᖅᑐᖅ, ᐃᓚᖓ Northwest Territories-ᒥ ᐃᓚᖓ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐱᙳᐊᖅᖢᓂ, ᐊᐱᕆᓚᐅᖅᑕᕋ ᖃᓄᐊᓗᒡᓕ ᐊᑕᐅᑦᑎᒃᑯᑦ ᐱᙳᐊᖅᐸᑕ ᖃᓄᐃᓐᓇᔭᕐᒪᖔᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᑕᐅᑦᑎᒃᑯᑦ ᐱᙳᐊᓚᐅᙱᒻᒪᑕ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᓱᕈᓚᐅᖅᑐᖁᔭᐃᓛᖅᐳᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᖃᓕᕋᑦᑕ. ᒪᖃᐃᓂᕐᒥ ᒥᖅᓱᓂᕐᒥ ᐊᑐᖅᖢᑎᑦ ᐃᓅᓚᐅᖅᑐᕕᓐᓂ. ᒪᖃᐃᓂᕐᒥ ᒥᖅᓱᓂᕐᒥ ᐱᓯᒪᕗᒍᑦ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᒥ. ᓄᓇᕗᑦ ᖃᓕᖅᖢᑕ ᖁᕕᐊᓱᖅᐳᒍᑦ. ᖁᕕᐊᓱᓚᐅᖅᑕ ᐃᓅᒐᑦᑕ ᐃᓄᒃᑐᐱᖃᓕᕋᑦᑕ. ᒪᖃᐃᓂᕐᒥ ᒥᖅᓱᓂᕐᒥ ᐊᑐᖅᖢᑎᑦ ᐃᓅᓚᐅᖅᑐᕕᓐᓂ. ᒪᖃᐃᓂᕐᒥ ᒥᖅᓱᓂᕐᒥ ᐱᓯᒪᕗᒍᑦ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᒥ. ᓄᓇᕗᑦ ᖃᓕᖅᖢᑕ ᖁᕕᐊᓱᖅᐳᒍᑦ. ᖁᕕᐊᓱᓚᐅᖅᑕ ᐃᓅᒐᑦᑕ ᓄᓇᕗᑦ ᖃᓕᕋᑦᑕ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᔅᓯᖓ. 1-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᐅᑎᕐᓂᐊᕆᕗᒍᑦ. ᐊᐃᐱᓕ ᐆᑦᑐᕙ ᐊᐱᖅᓱᕐᓂᐊᖅᑕᕋ. ᐊᑏ ᐅᑎᕐᓂᐊᖅᐳᓯ 1-ᒧᐊᖅᐸᑦ, ᑕᒫᓃᓐᓂᐊᕐᒥᔪᒍᑦ ᑲᓇᖕᓇᕐᒥ. ᐱᓇᔪᖃᑦᑕᖅᑕ.